Diggoo waama diggoona beetote, oogasna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaatich Kafi Televizhiinoche qannit haneena'on iichach giddeton. Haneena'on giddibeeto shinatoo kiya gemmotaan ta nafqartane, ciiruch baddaha tookiyaa guubo. Gannee baaroon noo oogimmona beeto alloch qoodoona ikkittinoona tuno qaawiihe geetona xallee dubbee qeejjo arichiiten. Qaabbechina'o beshit qocoon shiijjerooch beshiyooch ubbe macco bi qoodon kechemmochoo dubbee inde qeejjechino doono Attirse Shatach wochoon beshiitone, daakkoobeete dabboton. Noo afoochu wa beeti baaro beete. Ebi baaro gannee baarone. Gaminoona shuuno shuuneehe. Qoco qocciye Kafecho. Oogii ibaariye. Qoco bi qoccimmona. Maayo shaggito gawchi hajjito hajjaanooch girechooch shalligoona bi baari beet baarone. Aroye maach gannee qoco andu qoce baaroche ikkooni anomona. Maayo battu battu bi shaggi, gaashe doocon qannayi bi uchi beet gooro bi tunoche tiiqqi biina biina ellee be uyon bi qaawiihe. Xaxxite guddo udde kaallone, no kitaamitooch bi bekke beetu gaanno bane. Madekaamo ba udder tunooch allone. Yaw andiro giiti uyo ucheehe amo halli giishecho. Bi kitaamiton quyo, bi gaannon quyo qaawiihe. Ebi no qoco shoodiyoona, shuunoona, echiyoona, booyoona waati, xalle maccoochi qocon duubim halleena'o halleyaachemmooch, no qoce kiino, qaabbecho nooch dey qibe bilo shona bi miton, wotta no tuuldooch gaawoona daqqo quye no beshiyemmooch, bulle maccoona ibaariyo bi gedi gaata, kiceet shuuneena'o ubba noochina one, bat besho afamme moonone. Macco ibaare gaata daacho allone. Maggooch daacho deebe moonone. Katamooch daacho deebe moonone. Goyoona, doyoona, iiwoona, bulla kice beet shuuneena'ona afo mooch gamini malloonooch beet goodooch. Ubbe no macco, ebiyaaf bi geddi beet ibaariyon, ando gedo bi qaawiihe. Taate gonnooch tuno bi qaawiihe. Taato geto macco bi tunet goodooch. Baare mistiro bi aalli goodooch. Ebi wochono bulli dammi mogata gabeto nebe shalligo ta beet goodooch. Tophiye Qey Masqale diddaaro Boongi gaatto gannee baaroon naboo tunoona Awuraaddi katamoocha iqqaalli macce kuxina'och degon geddiiten. Katame beechina'oche bariita giddet iqqaalli aabbe ashina'och maamooch gaaccimme buddinoona zayite degon diddaaro shakkiyoone getteeto. Ashon asho bi tunoona degooch beehone immi shimboona ebi giit degoona 6 kiilogiraame buddinoona 1 kiile zayito boono qelli qelloona shago malleteete. Ebi kottet gallaamitine gaaco gaminoona hakkeemmoch asho ubbi Qey Masqale naayo tunoona bi qoodon kechemmocho diddaaro ceegon beshiite. Diggitine kuxina'ona ibaariyoona macco bi kitaamite diggitinon xiisho qaawimmo tunon Kafi gude poolise yaabo arichiite. Yaabo gannee baaro diggitine irtaalon bi baariyemmooch qaawimmi shiiche qanno bi gedon malletete. Taamiraat Hayilich daakkoobeete. Eb baarooch alleyo hakkeete geta gabeet hukkeena'on bariye shuuno gawaateyon malletet inspekteereno eboyich daggoocheno gaayo bogo koote bireyo shaddeyo manjebeet maayina'o daggooch shiqqe mooyon baccoona shaahimmina'o tunon biriitone. No aaf baareem gutta googa baareena'o beetete. Eb baareena'o gannee baaroona xinqate baaroona beete. Baaro wotta macco ame diggiteena taalon bi baaremmooch wodda shiiche qanno giibeete. La baare aabon baaro waammona. Be aaf no beshit baarochena aro bahalle beet hukkeena'ona amino ano bariit mo beete. Ando tuna mona. Ando tuna gaata andin baaron yeshiitana ama ame hukko halle hakke beet mone no bariit qiho no beetete. Wodda mo halle beet hukkeena'o ingidi daayo mooyina'o, bogo mooyina'o halleheete. Ando tuna gaata no hin baaroona yeshiitana hallemme hukkeena'o ano bariitina'o katama daggoona baaraka gaxaronooch no bariit mo beete. Katame daggooch ingidi wodda aabon halle beeto, kexon tiichi araddono xumono gaayo beete. Gaxarono hammona gaara gijjeena'on, miimo moon, bago moon gaayo beete. Gabiyooch kechi yexo beete. Wuxe hukko beete. Eb hukkeena'o hallemmina'one ano barbariit mooyino beetete. Ibi maach gabe raggoochi kemmona kemmona kemi yawe raggooch beet koota bire shuraaro. Wodda aabo no ciinna beet mooyino beeheete. No macco ebina bi dawo shiyachemmooch shiiche qanno gedooch ebi qiho no dabbit mo beete. Ebi maach ashi iiwetooch miixo shakki hakkeme maayi daggooch shiqqe mooyina'on. Bacce mooyina'o ebiyaaf bekkaabe bo waat mo beete. Ando hin baaron yeshiitana halle mone beete qihone no maccito. Ebi danba koteet hukkeena'o halleyaache mooch maccoon ibariyoona wushiyooch hichiqanno giimoono digganitoone. Iqqe honno machito gub, ebi mooyina'o bekkiyaache mooch, ebi hukkeena'o halliyaache mooch, maccoon tookki shuunooch yaamoon noo kechiti moo beete. Kishi xuggooche kottii ina, guudo baddaahana yaamo kechite. Ekkachi yameto mooch, dubbiyoona katamee qeejoona, ciinnimmi kuxino'ona tookkii ina, iihaatee ina shuunooch boono geet moone beeto. Ebich ciinnimmi kuxino noo mona bareet booyee komiteeno beeteete, maabereseb dennet paatrol qinyiteno gettee beet kooceeno beeteete, millisheeno beeteete. Ebi kooceena'o wotta boono kitaamtooch, boono xug xuggoona, boono mandaroona, hini baariyaa boon hukko halliyaache mooch kuphat quyo boono gaddemmooch shuunee beete. Hin kotabireeno wotto ingidi gabeeree goochi giireesh noo maccoon bisha waddaache mooch noo kotiiti ashino beeheete, poolis oorooch quwaamina gabiya boon maddabiyemmone, kaameelo noo, baato noo paatroolo giyemmone. Ebi maach noon nooch kiiho mimmi barbaraa kotooch noo ephxeena'och noo maddabiti moone beeto. Macco biya aphoono tunee bi kitaamitee diggittinoon konjoon bi quyemmocho shalligichitoone. Hindittinoon ingidi lahin baaro baare mona, diggittino baaro biin qaawihe, la baaro ebi aafe baaraa bee noo beshit baaroone, noo iiwo bee gaata, noochi yaaqo bee gaata, yaacho baare moone. La baaroon noo baare mona, noochi yaaqoon noo batto noon qaawiyaache, noo kasheeto mooch, noo ashittinooto mooch, miixo shakkiho hakkemme hukkeen ottina beeta, barbare moon ottina beeta, macco gaawuchi gabii shalligii ina, ii mooyinoon quyaa bee baaro biin qaawihe. Andi gaayo noo mona, gutta keejja goomoona hallee beeti gaayee hukkeeno beete. Ikki kaaboon bi doono gaawuchi quyaa beeta, bi qoo beeshii ina, kexoon tiichi aqxaacho shaddii gaayo beete. Ikki kaaboon wotta, menee yaabee doono bi kexoon toonaba, wey biich beet bi hajjit gijjeena'on gaayo daamimooch qannaxa wogado qaawiyaache, wey biich michuune to hallo qaawiyaache. Anoo gabiyoon noo hammemmona, wey noo kexooche kechaa bara xaa'ooch noo hammemmona, noo kexoon quyemm asho beemo biin qaawe. Hakke gaata, kechee asho wodda gaata, kechee ashoochina kaalli kaallo noo kexoon noo quyemmooch. Ii aro alla gaata, noo kitaamto beeti asheena'ona yibbaataa ina noo kitaamtoon, kaalli kaalloona noo kitaamtoon quyo noon qaawee beet moone, gaawuchi macco mashaamii ina bi kitaamtoon quyo biin qaawe. Ii gabiyoon noo kechemmona, noo kiiso noo goddatee, noo gijjoon gaawuchi ina yesho qaawe. Andi ikki kaaboon gubbi kiiso gaddichee gubba maaxaa alla mona gijjo kiisooche gijjo alla gettee beet mooyino beeheete. Ii koota kiisooche gaachaa beet mooyino beeheete. Asho woddaa beet xaa'ooch noo hammemmona noo aafo neexaa beet ashoon barii ariyo noon qaawe. Koone noo aafo beeto beet moon gaawuchi xiishii ina daamo qaawe, Baajaajoon noo kechemmona wey kaameeloon noo kechemmona noo aafo kotaa beet ashoon gaawuchi ina ariyo noon qaawee beet moone beeto. Ciirooche noo waamaa diggoona shaggitoote yemi boqaate wochoon beshiitoone. Yaw daqqi daqqoona beeti diggittinee quxxina'o ubba poolise naayina'ona ubbi Kafee macco waamaa diggoona hini gannee baaroona Ximqatee baaroona shaggitooch qaatiyo. Shooyee daqqoona koteet uumiyee shuunoon daachecho tuniyooch bi iiwo quyeet showasheena'on hallo qaawimmo tunoon Kafi guudee iiwee yaabo arichiite. Yaabo 2017 baajetee natti batti batti 6 aganeena'ochi HIV eedisee wushee gaawaatee qoppoona dabbimmi shuunee kaatee toommooch iihaatiyoon geddiite. Beeteliheem Immirchu. Xobooshi danee qeechee baatoo geddit Kafi guudee inde yaa'ani nooneeniho doono Girma Dafar biriitoocha HIV eedisee biiyoonu sho hiyaade wullittino baash tuniyaano noo biichi wullittinoone ittoone. Ebi shuuno shuuneemmo iiwee yaaboona ikkee tuniyaanon beqqimmi kuxoona maccee keero tunat mikiree keto dego qaawiya iweet naboon xephoo tuniqqaanane mikiree kechi inde yaa'ani nooneena'o inichi toshi danimmochino tunito ebich giddemmi senedoon xephoo tuniresh beet mooyina'on ciinona Itto dubbiyo dubbiyoochana bekket mooyina'on hammiqqi kaata taachee shuunoo shuuneemmo tunon gaawuchireesh qoonjo imire giddem senedun itto shiddabbe mooch iibeena ebiyaaf hin addaraashooch gogoona no iihateet moochana kaattoono kotit mooyina'o beetete. Are kaattoono kotit mooyo amone, HIV AIDSch gijjon beqqimoona 2.5% shuuna waane kice beet gijjo wodda dubbiyooch qaaweemm banki akkauntooch giyaanone immo qoppa qaana kaatto kotitoone. Are kaatto amone beshet meeshena'o giire boono ciiremmo mooch and wotta maaziya agano beshat 2014 maarena toho maaziya aganooche kottikki beeti 2.5 persente gijjo amo bulla faayinaanse echi saaxanooch echetanone agan aganoona dabbeena akkaunto qecheet akkaunto bi giyemmo mooch ibeet kaattoone, kultono are kaatto moona giit dubbiyoona, giyaan dubbiyoona. Abinem mooyo may qoytoona gaawuchi ciinoono qaawine. Ebi tuno qaygaata yibbaatahon hin addaraashooch kechaano moona are ajandon yibbaatahon illeena to wotta waahon yibbaatahon andira mooyo woyena ikka bariit daachoo no deebaan moo tunegaata maraha gibireechi iihaato no bitune. Anta shalligoochana maraha gibireechi iihaato tooneene. Hanaach iihaato hanaach xoobo giddo. Wodda xaawooche aajiti shaqqi waato to shine. Taate baajato kechi giten itto shiwaato. Itto giido ukki itto waato giddo. Ebich no iihaate beet iihaato wotta hammiqqina. Daachoo dee biqqina. No maccoon getta beet hayibooche wodiyo bi qaawihe. Kafi Guude iiwee aabe wulleno doono Aklilu Asafi booqoo doona. Guude daqqoona HIV nuushoona gawaateet gawaatena'on biriitonem. Beshet uuche agene daggooch wodde shuuneena'one shuuneeto HIV vaayireso beem asheenone geta bariit kuxina'on barii biroona. Bire igetana damo daggooch HIV vaayireso daneti nooch nuucheena'on atto boono daameemmon tune shuuno gaminoono shuuneete. Atto daammi beet nuucheena'o wotta xiishon atto daammi beeteetena. Xiishon boono daamon no xiisheemmo wotta damo daammi getena. HIV vaayirese meeto boono dame daggooch amo shaahina immon no biraabeet bere no beetete, eboosh gamino shuune beetete. Gin beshoona ebiyooch hamme minone we bekke minone iya no gaba beeti asheenon bire iina daneto macca wosseeneet shappe mooyina'o beeto mootoonon woppaano beeggeto beete. Illa bi ikkiikki dubbeena'o gamino shuuneetino gaawuchi shuuneetino beetete. Wosseeneet dubbiyoona koceena'ona wossa ebo mooyo shuunooch gubbecheetinoon tookkii gogoona yibbaatoona gubbich boono tachimmommon shuuniyo tunooch no shuuna beet mooyina'o beeto and beddaaha atto imo no kottitooch goorooche kottina and beddaaha no guude daqqoona 1639 nuucheena'o atto daammi beetete. Atto boono daamme bi kaattoone beeto hin beshet uuche agene daggooch 73 asheno wotta andiroona biyoona boono yecheet kaatto beete. Becheetino 12 atto immi aado beete, ariitiyaano beeto e baroocha hammi atto boono daammeemmommon gibeet wodde qiiceena'o beetete. Doono Aklilu daakkoona dabbimmooch yameet yameena'o beemono gettitonem. Awuroppe haddoona 2030ch hanaach uuche natoo akkaabooch geetone keeje 95na'on tooce mooniya ane no gaba shuuna beeto. Ikkine 95 vaayireso boono dame daggooch danemmone geta gibeneetina'on 95 kisho bire iidano no qaawihe. Bira anwa vaayireso boono dame daggooch daneti nuucheena'on 95 kisho atto boono daammeemmommon tuniyo qaawihe. Atto daammi beeti nuucheena'on wotta 95 kisho boono dame daggooch beeti vaayireso 50 koppi dech bi tuneemmommon tuniyo no qaawiheemmi keeje 95 gabo beete. Illa bi geto aroy gubb wotta zeero HIV keeziya no beeto beete, zeero HIV, HIVn tuukki yeshita asheenon qepho bariyo beetaachemmommon tuniyo qaawihe. HIVna yeshita qitee hinnoon wotta zeero tuniyemmono neemmi gabo esha keeje zeero no shuune beeti no beetete. Illa bi ciinnommon anno guude daqqoona shuune beet shuuneena'o gaminoone. Wodde ashon bira danooch hakkaa beeton bira no daneto damba wotta attooch atte qoode huneeto beddahaano wonda gettommon addo beete. Ebich wotta gubbich amo tachi boona immon echeti shabaatte agene no beetete. Ebi shabaatte agene daggooch hin natooch no yamit yameena'on toocho qaawihe. Hin natooch no yamit yamo baatiyaano no shaggi bedda macco eche ooch beshet goorooch tuurit wodde eche no shuune no beetete, are no bedda shago no qaawiheemmi mooyon. Boodiro geddamunoone. Ciiroocha HIV AIDSon uushoona uuche agene gawaate sanado dubbiyoona guude daqqoona giddeto tunemmoona xoobon qoodeet kuxina waane echo giddeta qoodeesh kuxina'ona wocho icheetem. Goppiye wushe shuunoona daanet gallame daachena'on kuppi dabbiyoona iritena'on googoona bishoch worafena'ochi iiwe beerona ceekech gorena'ochi wullena'o daanetoocha Addis Ababa ihaateyo giite. Hanoo daaneto iiwe ministere hee ochene Birata Abbiran dabbimomon giddem. Beshet keja aganena'o daggooch iiwe gattona shuunetona dabbimo shuuniya yametoon tookki shemmiyona gawato qaawihe itone iiwe ministereno Doktor Meqdes Dabi. Ubba worafena'och shuunet goppiye biiye wushe shuunena'o gaddi qayona batt batt daqqe iiwe gaace gawate toomooch daanet gaawe doyena'on dabbiyo qaawihe gettitone. Xoobocha goppiye biiye wushiyona dabbe toomooch beet shuunon qayo geddit gibra hayle riporto iiwe ministere deetena'ona giddete. Degech qayona goppiye biiyon wushiyooch shuune beet shuunena'ona macce diganon dicciyo agobere gaachon kuppiyo kemikaale wucona kotetaacena'on tache shuuno daakki dawiye toomooch shaddo beemon riportona malletete. Ikkikke kitamitooch qaawe beet qiicena'o goorona shaggi qayo iiwe gorena'o qanne shappona agobere shappo biiye wushiye toomooch shaggi beet iritena'o geta riportona kotetone. Gallame daaggachina'ona gibenona macce yaabechina'on ibaariyona shuurarikkon hallona goppiye shunne wodda beexa'ena'on tache shuuno shuune naboona shaddo womon tijjona ando macce qodiyo dabbiya beddiye gettete. Dubbiyocha kuppe naayina'ona kocena'on hallooch kuxiyane hinnona shuune beemon Gimbi dubbe Bilxiginne parti gatte kore kexo arichite. Kore kexo bajete natti guttinne heece natti naayina'ochi konferenson geddite. Hano dubbe taatidane moshe kore kexoche daanetone Bruktawit Birhan giddem. Gimbi dubbe Bilxiginne parti gatte kore kechulleno dono Axnaafu Geetachi gettitoomon aaf gechito tunona taatona parti shuunena'on toocooch pablike shuunooch daanebet yaabechina'ona naayina'o dabbi migorooch kuppona nerega umbariyona shuuno qaayimo tunon gettitone. Ikkinne heece natti konferensoye gub hiwaase xephe koce yaabechina'ona wochi kuppiyo hiwaase daqqona bari bare ume shuunena'on gawatona qihe yechi hinnon kuppe ga'ona xephe koce kicechina'o biritete. Xephe kocena'o andire naayina'on halloye besheta gaaweto tunon yaabechina'o goorona bariyona koco qaawimone itone. Dubet shuune ya'ona galla meqeje irito waatachemoch waasena'ochi ihaatiyo gedo biheno oogeto tuno gettete. Xephe kocon umiyoch parti konjo immi shuuno gaawetone it ihaatechina'o kocona kuppet qihe yechi toomooch bekkebet yawo dabbiyo qaawihe itone. Xephe kococh daanebet hiwaasena'o goorona ihaatiyo gedona iritena'on bisho qaayimo tunon gettit ihaatechina'o parti shuunon kuphiyo qaawihe getona shalligichitone. Waam aashire qemina'och Tophiyoch meeti kitamitena'och qaawe shuu'i ayyere hinno aabona yonge hinno kuphe dabbeemo tunon Tophiye metroloji instituto arichite. Metroloji qiyocha ikkafe qaabi aabi gimooch yaabi aabi keyona daggi Tophiye qeppena'och gaawe qofe qero beyemo tuno malletete. Goye ministeroche daanet hanon Mirata Abbiran giddemin. Dabbim aashire qemina'och wodde shawe kuxina'och qaawe shu'o abechona yongo beet ayyere hinno kuphita dabbeemo tunon Tophiye metroloji instituto arichite. Instituto kichit biriyona ikkikke qaaba aabi gimo yaabina aabi keyo ebomono daggi shawe kuxina'o toomooch gaawe gumo kuphi ayyero beyemo tunon arichite. Dabbim decina'och meeti shawe kuxina'och qaawe shu'ona shuxo beet ayyere hinno maayon budoche tijjoch gaawe goorone gettete. Gochi qeechina'ona moosho beggim kuxina'o beet gaawe ayyere hinnon gaachona maayon budoche tijjo kicoona maayi bushe shuunon goorona gawato qaawihe gettete. Qaaba aabi gimo yaabina aabi keyo ebomono daggi shawe kuxina'o toomooch beyem shuxi ayyere hinnona aachi gaaco daakkiyemoch ebomono mocere dicoch heenochone gettete. Mare he gooron shiichi kotti beet kitamitena'o gochi budon qannayoch gaacecho tuno malletete. Ubbe shawe daggoch beet aachi wocena'o shuu'i ayyere hinnoch yagemmina'o tunammona hunnona yeshata aachi gabena'o woce acena'o xuuphona gejjena'o toomooch gisheche aachi oogisho kindiyemmo tunetoch aachi gaannon taatona gaacho qaawihe ite instituto. Oogetina'on ashichet Kafi telebizhine dabbechina'ot hanachich Kafi telebizhinoche qannitaanena'o ittoshi dabbibe yagetina'on shahiyete. Hanena'on giddabe ittoshina tookka yago geddeto ta Antene Fiqadi taane. Echeno ade qannayina'ona tookki gallame yago diggo.